K'aleen taq was nuchaaq', k'aleen taq aj Poqon, k'aleen taq ak'uun, xq'uun, tuutb'ees, ajaab'ees, chi nim chi k'isiin. Najtir cho q'iij ma'xta naq i kemb'al tz'ihb', re' computadora nkiq'or reh. Sik'arik rub'ihnaal, sa'luul ch'ihch' nki taqe. Iraaj riq'orom, re' inteligencia artificial nkiq'or reh pan kaxlan q'orik. Mixti je' ta wo' re' i rub'eheel i rub'ihnaal chi korik i computadora. Chakapaaj taq chi riij, peet, korik. Re' computadora je' jenaj sa'luul. Ru'um noq re' ch'ihch' aha' wilik nqakoj, re're' nkapib'inik reh, re're' nilwik reh, re're' nsik'wik reh, re're' nyejanik reh, re're' ntuswik wach chi jariik i kamanikal inawaaj a'nam. Xa re' la' chab'iraj, re're' ma' eta nkaman rutkel. Koruman chi naatz'a'am, koruman chi naachopom, koruman chi naaqopom, koruman chi re' hat naayejanik reh chi jariik inawaaj a'nam pan ak'ux. Ru'um aj re' yu'naak, re' hoj pan Poqon, sa'luul ch'ihch' naqojok ta chik reh. Pan Q'eqchi' nkiq'or reh ulul ch'iich'. Chi weh hin ma' ruk'ul ta rub'eheel re're'. Iraaj ruq'orom chi re' computadora, kemb'al tz'ihb'. Chaj re' noq kemb'al tz'ihb'? Nansuun taq wach aweh yu'naak. Peet, chakoj taq rehtaal i tuut noq nki'an i keem. Chakoj taq rehtaal i tuut noq nkipa'aa' kikeem. Re' xti peet peet, npoon kiloq' i kinooq', xa tzuk tzuk laj nooq', maje'? Re' b'ohol nooq' nkiq'or reh, xa tzuk tzuk wilik ar. Chi riij i re' nto'q kiq'inim. Ar noq nkiq'in, ar nakipajam rinimaal, rik'isinaal, chih riq'omal wach i nooq' nakikojom. Kiq'inimoq chik, nakajlaam riij, mi reh nim, mi reh k'isiin, mi reh mama' po't, mi reh k'isiin po't, on nik' wach je', ajlamaj chu'nchel. Chi riij i re', nakipa'aam, nakikojom ruche'el, nakikojom chu'nchel aha' wilik nkikoj reh po't, nakitusum wach. Kora aj re' tuslik chik wach i re', nakitoq'aam kikapew chih chi kojal, nakikojom chuwach. Nik' wach je', nib'alib'aj keem, o xa tzuruur wach keem, o piim wach keem, nik' wach je' nakikojom, re' keh ki'eht'alil reh k'ahchi' kikapaam chi riij, maje'? Korehtaal, noq jenooj kuxoq aj re' i keem, i po't, wilik chik, ch'iklik chik, q'e' holohik xelik. Je' re' rukamaj i computadora, je' re' rukamaj i kemb'al tz'ihb' wili. Mi ma' chi xakoj reh, mi ma' xakamanej wach, ma' eta wo' nkamanik chi rutkel. Ru'um aj re', re' sa'luul ch'ihch' kapeb'jik riij iraaj, ma' re' ta re' kemb'al tz'ihb' raj re' ru'um noq naakamanej wach. Je' wili k'ihaal naq taqe iraaj q'orik chi riij taqe qaq'orb'al taq nutuut taq wajaaw, xa re' la' sik'arik chi riij iraaj, re' wili xa jumehq' kinaah nuq'orik taq awuuk', ajwaal wach chi re' taqe hat chaq'or taq keh tuut, chaq'or taq keh awak'uun, awixq'uun, chi naa taq awilow rikorkiil nik' wach je', aha' wilik i rub'eheel iraaj.